ٹاٹھیو بچو، السلام علیکم۔ أسۍ چھِ پران سٔتمہِ جمٲژ ہُنٛد کٲشُر۔ اوترٕ پٮ۪ٹھ ٲسۍ أسۍ کینٛہہ گرٛیمر لیکھان، کیٛازِ اَسہِ ٲسۍ سٲری لیسن اَتھ پٔرمٕتۍ۔ وۄنۍ پرو أسۍ نَیہِ سرٕ بیٚیہِ گۄڈٕنیُک لیسن۔ آز کرو اَتھ رِوجن۔ گۄڈٕنیُک لیسن چھُ دُعا، یُس أسۍ دُعا چھِ خۄدایَس کُن منٛگان۔ صاحبو، ستھ چھم مےٚ چٲنی، وتھ مےٚ اصلٕچ ہاوتم۔ کوٗت کالا روزٕ بے زان، زٲنہِ ہُنٛد مس چاوتم۔ بوزتم فریاد و زٲری، سوزتم دادٮ۪ن دوا۔ روزتم ہر دم مہربان، زانٛہہ تہِ پر متہٕ پاوتم۔ کٲہلی، کم ہمتی، وسواسہٕ نِش تھاوتم مےٚ دوٗر، ولولا جوشا تہٕ ارمانا دِلس منٛز تراوتم۔ یہِ چھِ أسۍ خۄدایَس کُن دُعا منٛگان، خۄدایہِ، مےٚ چھِ چٲنی ستھ، مےٚ ہاوتہٕ اصلٕچ وتھ۔ بہٕ گژھٕ ہا نہٕ بے زان روزُن، تہٕ میٲنۍ فریاد بوز تہٕ یِمن دادٮ۪ن سوزتم دوا۔ بیٚیہِ روزتم ہر ساتہٕ مہربان، کانٛہہ چیٖز متہٕ پاوتم پرٕ۔ بیٚیہِ دِتم ہمت، مےٚ گژھِ نہٕ کٲہلی آسٕنۍ، کم ہمتی گژھٮ۪م نہٕ آسٕنۍ۔ مےٚ دِتہٕ جوش تہٕ ولولا، تہٕ بیٚیہِ تراوتم دِلس منٛز ارمان۔ یِم سۄکھن، سۄکھن گٔے کتھٕ، یِم سۄکھن پیدا کرن خلقن اندر الفت تہٕ لول، دوٗری ییٚمہِ سۭتۍ گژھِ نفرت، تی ونُن ہیٚچھناوتم۔ دپان، خۄدایا، مےٚ منٛز کرتہٕ تِم کتھٕ پٲدٕ، ییٚمہِ سۭتۍ، خلق گٔے لوٗکھ، ییٚمہِ سۭتۍ لوٗکن اندر ماے تہٕ محبت واتہِ میانیو کتھو سۭتۍ۔ یِمو سۭتۍ ہسا دوٗر یہِ نفرت گژھِ، تی ونُن ہیٚچھناوتہٕ مےٚ۔ شبنمٕکۍ پٲٹھۍ آفتابس کوٗت کال کرٕ انتظار، گۄڈٕنِچے انوارِ پوشن سۭتۍ سُلہِ وُزناوتم۔ وُزناوُن گوٚو ہُشار گژھُن، ہُشار کرُن۔ دپان، بہٕ کِتھ کٔنۍ ہسا پیارٕ شبنمٕکۍ پٲٹھۍ آفتابس؟ مےٚ کر سٲ ژٕ گۄڈے یِتھ کٔنۍ پوشن چھُکھ سُلہِ وُزناوان، تِمنٕے سۭتۍ تُل مےٚ تہِ نیٚندرِ۔ شکلہِ چھُس اِنسان مگر اِنسٲنیت نِش بے خبر، ہاوتم متہٕ امتحان، ییٚمہِ شکلہِ متہٕ منٛدچھاوتم۔ دپان، بہٕ ہسا چھُس شکلہِ کِنۍ اِنسان مگر اِنسٲنیت چھم نہٕ کینٛہہ، تمہِ نِش چھُس بے خبر۔ بے خبر گوٚو پتہٕے چھم نہٕ اِنسٲنیت کیٛاہ گوٚو۔ دپان، مےٚ متہٕ ہاوتہٕ امتحان، تہٕ بیٚیہِ ییٚمہِ شکلہِ متہٕ منٛدچھاوتم کینٛہہ۔ دوٗر چھُس پیومُت لُکو نِش، چھُم توے مہجوٗر ناو۔ تِم اگر دوٗرن مےٚ نِش، ژٕ تہِ دوٗر زانٛہہ متہٕ تراوتم۔ یہِ چھُ لیوٗکھمُت یہِ دُعا مہجوٗر صٲبن، پیٖرزادہ غلام احمد مہجوٗر۔ تِم ونان، بہٕ ہسا چھُس لوٗکن نِش دوٗر پیومُت، توے چھُم مہجوٗر ناو۔ اگر ہسا تِم مےٚ نِش دوٗر گژھن، مگر ژٕ ترٛٲوۍزِ نہٕ مےٚ زانٛہہ تہِ، دوٗر گٔژھۍزِ نہٕ ژٕ مےٚ نِش زانٛہہ تہِ۔ ٹاٹھیو بچو، یہِ چھُ لیوٗکھمُت یہِ دُعا پیٖرزادہ غلام احمد مہجوٗر۔ تِم زاے مِتری گام پُلوامس منٛز 1888 عیسوی منٛز، تہٕ 1952 عیسوی منٛز گٔے ییٚمہِ عالمہٕ، سپدے تِم وفات۔ تِم ٲسۍ نوِ کٲشِر شٲعری ہٕنٛدیو بٲنی کارو منٛز۔ تِم چھِ وُنہِ تہِ مقبوٗل شٲعر۔ صاحبو ستھ چھم مےٚ چٲنی چھُ اکھ مشہوٗر تہٕ مقبوٗل دُعا، یُس مہجوٗرن شُرٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ لیوٗکھمُت چھُ۔ ٹاٹھیو بچو، انشاءاللہ پگاہ کرو أسۍ اَمہِ سبقٕکۍ سوال جواب، تہٕ آز پوٚر اَسہِ یہِ سبق، صُبحس کرو أسۍ اَمِکۍ سوال۔